Ayo, chini Tiprasano paio borok, chini Tiprasa kha, niji sak sakno phaljago, takhuk bukhuksong, 70-72 bosor romwi chwng nijini niji phalai phailaikha, hazar hazar rang, lakh lakh rang bai chwng paijagwi, neta rok hai khe chwng paijagwi, haini bagwino chwng thwngjago, chwng 70-72 bosoro MP bo chakha, MLA chakha, montri chakha, chini tamo wngkha ba? Chini Tiprasa rokni tamo wngkha, kono permanent solution nangkha? Wngya tabuk bo. Haini bagwino chini Bubagra sao, nini moulik odhikar onusare chwng rajnitik je chintadhara twino chwng gonotantrik madhyameno, gonotantrik poddhotino chwng obolombon khlaiwi chwng chini Greater Tipraland chwng tubunai. Karon Greater Tipraland chara chini Tiprasarok tai thangnai lama kwrwikha. Haini bagwino Bubagra sao thansa, o Bubagrani thansa simise chini tai lama tongsio, takhuk tai bukhuksong, chwng phiyokjaknani. Thansa ya khe tai chwngno phiyok manai kebo kwrwi. Tripura hao chwng onek leader mankha, sei Dasarath Deb hoite suru khai tabo porjonto. Kuno Tiprasa leader chwngno phiyogwi maiya, boroksa chwngno sudu swklwkha. Haiya de buini bwsani thini chwng paijakha, rang bai paijakha. Chini kuno moulik odhikar chwng maiya, chini hao se chwng obo khe thwngjagwi tongkha. Chwng bo naidi, chini purbottor rajyo rogo bobo hai choli tong. Meghalaya rogo bobo hai, Mizoram rogo bobo hai, chini Tripura bobo hai. Nagaland rogo thangwi naidi, berai naidi, bobo hai choli tong. Kintu aro, aroni jara bhumiputro, aro o hao asanai rok, borokni yagono political power bo bongni yago, administration power bo bongni yago, kintu chini Tripura khe abo haiya. Tei bo loge hai wngkha, actually chini leader rok mane kwrwngsa wngwi chini Tiprasa rok kaisa platform o phaiwi jodi no rajniti khlai khe chini bhobishyot abo hai wngla khamo. Haino takhuk bukhuk, chini ulni generation, chini next generation o jara tongnai rok, chini bwsa bwtwini bagwi chwng agam ekta foundation chwng ma khlainai. O foundation wngkha ekmatro Greater Tipraland. ADC bai, Sostho Tophosil bai chwng o pungniya, kunu ek somoyo wanjwi rok mone khaimani Tiprasa rok jodi ADC mankhe borokno sorgo kasai thangsinai, borok sob kisu manwi thangsinai. Chwng borokno paigwlak hwnwi chongmani. Kintu chwng ADC mamani 35-36 bosor wngkha, chwng tamo mankha ba, tamo poriborton wngkha, kichu poriborton wngya, takhuk tei bukhuk. Age chwng jemon tongmani, abo haino chwng tongo. Jara kisa kisa develop wngkha, abo self confidence, nijini confidence bai chini borok lekha pora agugwi thangkha, orthonoitik obostha o keu keu agugwi thangkha, advance wngwi thangkha, abo ekmatro chini sorkarni kuno chubachu bai, kendro sorkar ba rajyo sorkar, chini chubachu bai chwng abo hai develop khlai maiya. Chwngno sudu swklugnani, bai khe swklugwi man, bai khe chini ha segwi man, chini chakri quota rok reserve khaijakha. Kwbangma seat abo hai chwng khaijakha, abo hai khe chini Tiprasano thwngwi tongo. Emonki tabuk 26 judino delimitation wngkhe, delimitation wngkhe chini percentage 20 ni niche phai thanai. Aphuru khe chini reserve seat to se tongglak. Oro chini ST ni hwnwi kunu kisu de khatijak tongglak, takhuk tei bukhuksong. Chini 20ta je tamo MLA seat tongmani, aboro sudu se komwi thanaikha. ADC area jene jene khosoro khosoro wansarok, Bamfront amolo je bahai khe ADC no demarcation khlaikha. ADC elakano demarcation khlai, ADC elakani je bohu elaka tabuk nini non-ADC o khlaijak tongo. Kebono khorang tisa, biko nini jonojati, biko nini Ganamukti Porishad, kebo protect khainai kwrwi chini Tiprasani bagwi. Ekmatro chwng protect mankha, chini Bubagra phai jokhon thansani mari hwnwi bokhorok tisakha, aphuru simi, aphuru do hai khe se chwng ekmatro protection mano. Chwng teibo naidi, chini oro onek borok bwtharjagwi tongo. Ang se swkang jara sanairok, borok sakha, Biswajit, Marka Singh Jamatia, Kiran Kumar Jamatia, borokni kok sai thangkha. Kintu prottekta chini borokno borok obo hai khe je bubui togwi hai khe sikiri sokra khlaiwi chwngno obo hai khe tongo. Emonki Bamfrontni amolo chwng onek borok, kwbangma borok bwtharjakha. Chini SDM Sukhram Debbarma bwtharjakha, Sosi Mohan bwtharjakha, kebo protest khainai kwrwi aphuru o. Bini office bisingo habwi chini SDM, grade two TCS, bono silai bai kogwi kwlang thangkha. Kunu bichar debar, kunu asami se arrest wngya. Sosi Mohan haino, ei sei Gondasoro 2013 ni nirbachon somoyo bono bwtharwi khasi kwlang thangkha bini quarter bisingo. Ha? Sabo khai abo, ekmatro Bamfrontni amolo chini jara neta tongnairok borokno obo hai khe khlaio, takhuk tei bukhuksong. Sosi Mohanno sabo bwthar ba, aro MLA bachanai Lalit Debbarma, aro Lalit Tripura, bose bwtharo. Kok bwlaikha nirbachon somoyo, aphuru bono hai khe gunda bahini twlangwi bwtharwi bono hai khe khasi rikha. Kunu asami arrest kwrwi, protest wngya, ekta misil porjonto khaijakya. Chini Tiprasa bosongo kebo phano hai khe misil khainai kwrwi je, twmani bagwi omo hai khe chini borokno bwtharkha hwnwi. Khe aswk khe chwng satokjagwi je phaimani, abono chwng yoknani tai bisi din kwrwikha, 6 hoite 7 mas, 2023 ni February, March no chini Bidhan Sabha wngnai. O je, o Bidhan Sabha o chwng batai lainai, chwng Tipra Motha, chini Bubagra, bini one last fight, aro chwng phan rwna bagwino chwng tabuk Tipra ha o, chwng Tipra ha kwlwi rwui chwng andolon khlai tongo Tipra Motha hwnwi. Chwng je khe phano aro chwng BJP hwnlaiya, CPM hwnlaiya, chwng kunu jati dol. Twi twi ST slongma ang mangno hi sai tongwi choliya. Ma subanai, kosto ma khainai, ma hamjaknai, kebono sa kosom khe hamjakliya, sa kuphur khe hamjakha. Abo leader ni o bo ma phaiya haisi. Jotono baksa, jotono equal, jotono soman tontro khe ma hamjaknai. Tipra Mothani ideology wngkha omo. Boni bagwini chwng tini ma phaio tini oro. Thangnai chini jatino hamjaknai, dophano hamjaknai chini takhuk okra Da Jonogori Jamatia. Boni netritwe Rajbari thangwi hai khe ba chini Rabindra Bhavan o joining rokha bwle jatino hamjakmani bisingtwi, chini Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamna hwnwi. Kasai boni ukologo chini joto active leader tongo, active worker tongo. Ma twinai chwng ma khosanai. Ang Tipra Motha bisa swkang khaijak hwnwi samung se khaiya, no se achuk tongo. Ani samung gwnang mai bor bata, wa tang bata, wak adar o bata, ban nai bata hin sawi. Boi to jonogoni thangani Greater Tipraland ni kok nwng pusok roi maya bwle. Chini borok rok borok jaga pherwi tong sai di man. Omo hai tini hai seminar o manjani karone no rang 200 teke bai bani jago. Johonte village committee vote wngnai, hai khe johonte Lok Sabha vote wngnai, hai khe johonte Bidhan Sabha vote wngnai. Arak botolsa, mangso sersa, hai khe ba tei extra rang 200 teke bwsang ber rojakma bai no. Ei chini 5 bosorni bangwi chini saksani birmano or jaga twi rwi yaksi kawi pin khe charwi yaksi kawi twi rwi. Siwa nangnai chwng bono chini yaksi kongsani dam bwswk bo, chwng yaksi kongsa jagao nangmani o sing rok hwnkhe chini bobiswani, chini cherai khonani, chini next generation ni, chini parani hamkraini, chini elakani hamkraini twma wng thanai. Siwa nangnai. Siyani karone chwng tabuk omo hai birmano kwlai tongo. Sare 4 bosor ani cholai tongo BJP. Twma khaikha? Mungsa phano maya. BJP no karwi chini oro jaga Ompi, 41 Ompinagar o. IPFT ni candidate rogwi chwng MLA swnai rokha bwle. Borok gwnang Sindhu Chandra Jamatia no. Ani mama no. Bini asol bagina ba ang yar dwrwk dwrwk khalaijak. Mamano, bo jokhon te MLA wngmani swkang, candidate mamani swkang to norok jotono sai mano. Ani dogano achoi hwnkhe bo bar singmaya. Ang bai kok thaisa sai hwnkhe bo bar singmaya. Phiyaba tabuk boni rup oino rokom wng thangkha. Komolno siniliya, Jonohorno siniliya, Oleno siniliya, Lokhono siniliya. Tini joto Ompi elakani bono rogwi khatung khata khe vote rogwi, Tipraland nahorwi vote rogwi pass khai rohmani. Nije sak sak birman manwi MLA bai porjonto nwng swba bwgwi swngjak baikha. Lama kaisa swnai rodi sari swngwi thangkhe saini thik tama hunja. Norok Jambuk Surani borok ba ano vote siroya. Lama romaiya. Nuk khable tak thangnaio. O Tuidu, Jambuk Sura bisini je lama swnanani thangwi tongwi. Sanction je pura rang rung, estimate copy kok, jatino hamjani, dophano hamjani MLA. Takhukno poito hamjagwi maiya. Omo hai jago sono tongwi roikha. Kaje bwskango chwng chetona mangnai, ma wansuknai, kwbangmano phainai. Joto vote gana wngkha khe sok phaibainai. Chwla kaham, bwrwi kaham, khwnai kolok, bukung kolok, rang twiwi, mangso twiwi, nini nogo hapnai. Aphre go, bukung hamani si. Aphrai kaham de, monai kaham de, ayang toi. Yakungo brup brup romwi khununai aphuru kheno. Aswkbai yang chini pahari, chini Tiprasa bo bwkha kaham. Bwkha hamwi haini hai phirok thangkhe, o jaga jaga no soknai. Bwkha ma raknai. Bwkha rak thaise wng tabuk. Je bukti bugi phaimani. Busiwani nane moi tongma nanai thok khe. Jogonte phaiphoro, bhante ni phaiphoro khe, age khaijakmani kisa bo kumui wansuk nai di, hai khe siring khe, nini bibak no phainai aphoro kheno. O jinis chwng chini bokhorok o chini bwkha o narwkmai hwnkhe, haini hai 5 bosor ni bagwi chwng bandijaknai. Boni bagwi tabuk bwskang chini Village Committee o chini rondok, omono final chini rondok hwi mano. Joto kisu ni MLA swnai rohordi, joto kisu ni MP swnai rohordi. Phiyaba chini manthai sokthai chini development khaithai, Ompi block hai khe ba, Ompi ya sara Tripura o block hwnjago. Hai khe ba chini subzonal hwnjago. Subzonal chini yaphao tabo. Phiyaba emon khe subzonal o thwngwi tongkha, ADC ni bupharok. ADC ni bupharok so saima namle soima si montri. Buini montri yakajak penyano manao. Hai ble bongkha borok no Rampodo Jamatia. Age o to bishesh khe Jamatia rok, bishesh khe Jamatia puila o BJP phaiphuru ni simi no, Jamatia se mukhyamantri ma swnai bolai kha ble, hoda hoite, panchai hoite, okra hoite, pass khai rwlai kha ble, jaga jaga hodani through theke grak wngwi IPFT bai, BJP bai jotono omo nwng swnai hwnwi pass khai rwlai kha ble. Twma khe last o lekha kwrwng Rampodo, chwla kaham Rampodo, rajniti kwrwng Rampodo, twma manliya wngba? Twmani manliya mukhyamantri? Last o khe mukhyamantri le bad se rosdi. Minister sankha, montri sankha. Montri poito kwchaliya. Twma khe last o bolong BAC chairman phano rosdi hi wnglai phiyokha tei waisa. BAC chairman bo chini KK Krishna Kanto ma tanglai khe de bang yang kaham khe saimani chini. Okra saimao. Ma tanglai kha Krishna Kanto bai. Phiyaba sara Tripura o BJP ni favour o bango, BJP ni supporter bangma ba. Bono BAC chairman Rampodo no mawi paikha. Mamani pore twma khaikha saidi ma. Poilani bosor kwtalni subzonal through theke hai khe ba block ni through theke Chief Minister rubber fund, hai khe ba ere kheno rojakliya kila o bonchito khai rojakha, cancel porano batil khai rojakha. Omai obostha, lama swnamnai tomar swnam roliya. Swba khai BAC chairman totha kila bagmani MLA Rampodo Jamatia. Boni jatino ham Tipra Motha khai tong. Ba bomno nahawi chwng khai tong. Chini nahormung Greater Tipraland Bubagrani imang, o imangno chwng mwkthang khainai. Hai ble, o jaga si President haiya, khoroksano meeting ringkha, grass level o, regional level o. Nini Olen no ringkha, Raju no ringliya, Tokhirai no ringkha, Wokhirai no ringliya, bahai khe thansa wngnai? Bahai khe sakno hamjak tei ang buino hamjak manai? Kok bai sai tongkha, kok bai bini halka khe. Sakno hamjakdi, buino hamjakdi, phaibaidi thansa, thansa, thansa riwi tongkha. Omo hai bai chini Tipra Motha, erwi thangmaya. Success khaimaya, bo arang chwng loge romaya wngnai. Wansukmani nangnai chwng. Omo hai leader bo chini thani tongo. Nok phaikha, nok nakha nijeno lai roliya. Rubber bagan phaikha, rubber bagan nijeno nakha. Wak phaikha, wak nijeno nakha. Poultry, boiler phaikha nijeno nakha. Bibak jinis sos yakaliya o leader, president hwnwi nini local ni leader rok. Thapla phaikha, thapla sa nao. Nuk phaikha no chwng omo hai leader no. Ei karone chini Tipra hao omo hai. Chini Tiprasani elaka omo hai kwlai ma tong tabo. Leader to quality ya ble, leader to omo hai ya ble. Wansukmung oino rokom chwng thinking chini ma swlai nai. Ang naiyawi buino roma khai khe se bo ani loge tongnai ble. Loge thangnai ble meeting soba o, meeting soba o nwng leader hisabe nwng borok twlang maya khe twma wngnai nini mwkhang, twma saichungbo nini para o borok de kwrwi hwnjak bai ble leader rok, chwng tabuk se hwnya kuno rok no naiwi tongkho tini chwng swba swba meeting o attend wng swba wngya chwng bibak no chwng sai mano. Der bosor tabuk running choli tongo chini Tipra Motha chwng ADC hapango khomta phaimani pore o chwng meeting khaimani chwng bibak no nai tongo. Phiyaba grass level o, village level o kok thaisa bono jonogon no salaiya. TW bo kok thaisa bono salaiya, YT bo kok thaisa bono saya. Hotoso phaiwi chini bwskang bole hungla hungla wng tongkha, CM bai bole malai tongkha, AM bai bole malai tongkha, MDC bai kok salai tongkha. Omo hai leader no chwng siniwani nangnai. Ei bo hai leader no chwng siniwani nangnai. Khajani takhuk tei buk songnai di. Chini bangwi tabuk belai khe chini bayo kaham. Tei sio chwng khwnakha, san khe si mannai, rutuk khe si nuknai hi chini rwchapmung o tongo je Kaitor je Isor ni mungtwi rwchapmung swnamjakmani o jaga chwng nukkha. Bo haino jora kaham le tabuk chini bangwi phai tongo. O jora kaham no chwng romwi narwkmani tabuk nangnai. Chwng Tiprasa wngwi, chwng omo hai Tipra Motha wngwi Bubagra ni bisingtwi chwng jora kaham no rommani nangnai. Tini chini jora kaham belai kheno tongthokmani chini Tuidu elakani BJP, IPFT khai tongnai rok yakai phaikha ble. Bwskango tei kebo kwrwi. Borokni nahormung. Bwskango tei kebo nukliya. Omo haino sara Tripura o cholwi tongo. Nukkhna norok. Tok twi twima rok si, tok bwrwi rok twima rok si sal baro. Hai de ba, tini twi khe khwna twi ya. Soni twi khe tei ni dino twi ya. Omo hai khe chwng nugo. Phiya ba, chini Tripura Motha buarano hamjagwi phainai rok le sabrwng bwrwng din. Koinai. Aggressive movement chwng khlaiwi ma thangnai. Omo hai bai Greater Tipraland chwng toboi phaimaya. Bahut kothin tongo. Phiya ba Maharaja naimani tabok aggressive movement khaigwi de chwng o chini dabino tikhlai toi phaimano. Boni wansok oro tongo. Boni bagwi takhuk song, tini hai jorago chwng malaimani, chwng puila ang Tripura Motha haphai nirok bai kok ma salaimani, ani kok kwbangma sabaiya tongkho, teibo tongkho. Phiya ba ang sasung jotono sabai khe hinkhe obo wngya. Ang short khe tei kaisa sai kwlangnai, nirokni thanibo je panchayat election chwng tabok 587 village o, 587 village mannai hai kok ya. Bo jodi nirok 587 village to mannai hinwi nirok guarantee rokhe obo nirok bhul. Ang aro ek kere ek phuta phano ang support khaiya. Tangwi jephro phano cent percent wngwi maya. 500 wngnai, naile 450 wngwi mano. Karon chwng jotono namaiya. Full khe jodi rokha khe, bo khe bauta baji. Bo andus romani se. Khe boni bagwi 587 village o chwng 500ta manwi mano, ekhe 450 chwng manai. Karon birodhi bi kunu kunu jaga manwi mano. Koi ekta. Obo khe chini niti, mane principle. Politics ni principle niti khe omo hai. Khe omono bo chwng ma wansoknai. Tini ani Singlungo, sorry, Tuidugo atta gok panchayat tongo. Atta gok panchayat o chwng guarantee roma ba romaya kho. Karon chwng theory go practical chwng thangya kho. Jokhon theory go thangwi result wngnai, result ni pore se chwng samanai, e, tabo le chwng mankha. Omo si. Khe boni bagwi takhuk song ang nirok thani koinai je observation. Tini ni observation ang nai naikha je poschim twijlok ani gang panchayat ni borok besi kwrwi. Bisingo tang khwna, tama tong khwna. Bono chwng analysis chwng ma khlainai. Seba khlainai chwng leadership. O chwng leader tongnai rok borok tini wngkhe khwna tei ba soni o thangwi chwng aro ma rinai. Chwng tabok ma sinilainai. Hinwi chwng ma sanai, bwskangni panchayat ni election no uncontested khlaiwi chwng ma narwknai. Omo jottoni kang panchayat no chwng ma bujoknai chini grassroot ni borokno. Omo si khe tongmungno chwng ang oro rajani oro phainai, hi phaimani je ang raja bai sinijak ya kho, ang raja bai sinijaknai hai phaimani ya. Chini naharmung khe chwng rajani kok rokha je chwng kwmai thangnai hai tongmani no sei kwmai ya jat bono phaiwi chwng tabok narwksinai hi chwng phaimani se. Khe takhuk song, raja bai chwng age party khe khaya kophro phano IPFT tongphrobo chwng raja bai siri lahagwi nuho laigwi thang tonglaini to. Hwnkhe tabok khe chwng teibo phaikha. Haklai kongsano khorok bwrwi bai pailiya khe chwng tei khorok thang paikha khe ba paikha. Haklai kongsa chwng tisama kha. Ei obo si tabok chini oroni naharmung. The main target hwnkhe grassroot chini primary level o. Chwng emon khe chwng tabok borokno ma buchi rwnai. Chwng je bwskango 2023 ni mission je Bidhan Sabha no chwng pass khlaini bagwi chini mechanism bo hai wngnai. Obono chwng ma bujoknai. Takhukrok chini thanigo tabok jar jar ni parago bwswk jora tei bo hai agok tongkha. Tabok nirokni thanigo, nirok borokno nogo dur tu dur thangwi nirok ma bujoknai. Je bwskango panchayat election tongo, sei panchayat election no chwng uncontested khlaigwi chwng chini post no nanai. Jotendra borokni Jambuk ayang kang panchayat o borok ma hwnai chwng bono uncontested khe chwng nai painai. Khe protect the village si chwng omo hai khe uncontested 587 village o chwng tomono uncontest khlai jodi nai paima khe bwskangni 2023 o sorkar chwng si khanai, chwng si borokno ringnai, bo party bai chwng sorkar khanai, chwng si ringnai, chini party bai sorkar khani bagwi chwng si ringnai. BJP bai de khanai, CPM bai de khanai, Congress bai de khanai, nini Trinamool bai de khanai, chwng si ringnai. Tangwi chini yaphago si. Jephru chwng ringnai, BJP ni chwngni kok ba chwng bai sorkar khasinai, borok muchuk kha. Nwng ani dabi no ma manenai. Bomo Greater Tipraland. Nirokni Greater Tipraland no chwng manegwi maya. Nwng bai ang kwrwi. Congress bai CPM borok miligwi 12ta seat mai tongkha. Congress bai Trinamool borok kwnwi miligwi 13ta mai tongkha. Borokno chwng sahornai, nirok chini dabi mani manai de, twma ba Greater Tipraland. Chwng manegwi. Mukhyamantri chwng mangnai, bonobo chwng manegwi. Nirokno minister kaisa sirwnai, bonobo chwng manegwi. Phaidi. Chwng nirok bai sorkar khanai, Congress bai Trinamool ni 12ta seat bai, chini Tipra Motha 20ta seat, chwng nirokno kok rokha, nirok bai chwng sorkar khagwi manai. Tamoni bagwi obo na, tei last fight, chini bubagra samani kok, karon khe tamo? Kok khe musi. Bidhan Sabha thangwi si nwng bill pass ma khainai. Chini Mukhyamantri, chini Maharaja ni Mukhyamantri wng tongkha kok ba. Mukhyamantri soi roni nango. Alada rajyo nawani bagwi, chakri rwani bagwi, nini Greater Tipraland nani bagwi Mukhyamantri cabinet o bill pass khaina nango. Mukhyamantri soi rwya khe mungsa bo khai manya. Aboni bagwi last fight chwng Bidhan Sabha go chwng power o thangwani nangnai. Aro jaga o si chakri rwani bagwi Bidhan Sabha bill pass. Nono nok rowani bagwi aro bill pass, nono ei nok dalan tangmani bagwi aro bill pass, Bidhan Sabha ni sara mungsa khaimaya. Jokhon chwng Bidhan Sabha soknai, chini borok oro jotto phainairokni MA pass, BA pass, engineer pass tongo, kintu chakri maya kho. Chakri mamani bagwi Bidhan Sabha go chwng ma hainai, chwng si aro chakrini post create khlaiwi swnamwi High Court bai Supreme Court o ani bill pass no chwng se aro ma rwnai, aphuru si chwng chakri na mano. Omo khe ain, ain hai khe swnajak tongmani bagwino tini se jorago IPFT BJP chakri nagwi manya. Tangwi matro cabinet o Mebar Kumar bai nini NC Debbarma kwnwi si cabinet o borok ki pass khlaima sinai. Borok pass khaimaliya. Karon majority must be guaranteed. Je majority kwbang bono ain pass, IPFT ni mangnwi singkha khe baki nini Rampojo Jamatia, nini Pramod Reang, hingkhe nini ama songrok, DC Rangkhol, borok to support khailiya. Borok to BJP ni si. Hingkhe Tipraland ni oro soi rodi khe roliya. Ei kok ta tisadi, chup kore boso. Hai wngjak wngkha. Hingkhe chwng jephuru 2023 o, 2023 o chwng bakhe bill pass khainai, kwlaisa wng paina. Chini yaphago si 20 jona MLA, chwng si majority. Chwng Congress, Trinamool, XYZ party, chwng BJP bai khaiya, phiya ba? Chwng 12ta seat, chwng 11ta seat chwng. Chini oro 20, tei 11 khe 31. 60 o 31 ma khe bono Mukhyamantri chanai, bono sorkar gothon khainai. Hingkhe chini thani go matro tei bwswk tong, 11ta. Sei 11ta mankha Mukhyamantri chwngno. Ani jaga mantri ani char jona tongnai, panch jona tongnai, ar ani MLA 20 jon, borok khe 12 jon. Hingkhe nwng bakhe cabinet o pass khaiya hinwi ba? Obono si Maharaja wansugwi public no tabok sai tongo. Joto borok bujiliya. Khomota nini thani se. Khomota bomo hai khe khomota, chwng khomota no tabok saini nang hwmale. Narendra Modi jephuru chwng elect ama Lok Sabha rogwi songkha goristho BJP, central o BJP achuk, sorkar achuk paikha. Tama khaikha? Jokhon bo Pradhan Mantri mangwi parliament o haikha. MP wngwi haiphuru parliament ni ama doglama bo khulumkha. Tani khulum, ang power o phaikha, Pradhan Mantri ano rokha, tabok ang rang si swlainai. Swba khai nwng ang nw khai khwna ble? Khomota rang no porjonto swlaiwi, twi o kosong rogwi, sok rogwi paiwi, ha go phoroi phogwi paima nwngkha ke. Khomota kisa misa ya, rang duniya mwtai ataisa si rang no samung nango. Boni bagwi chwng khomota nango. Chwng chini Greater Tipraland wngya khe ba Tipraland nani khe khe chwng khomota nango. Sei khomota no toi phaini khe chini grassroot tini hai khe achogwi tongma bai chwng manya. Chwng movement ma khlainai. Movement bomo?